ކޮއްކޮމެންގެ ވާހަކަ ގަޑި. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. ވާހަކަ ގަޑީގެ މުޅިން އާ ޕްރޮގްރާމަކާއެއްކޮށް މިއަދުވެސް މި ބައްދަލުކޮށްލީ ތިކުދިންނަށް ވަރަށް ރީތި ޢިބްރަތްތެރި ވާހަކައެއް ގެނެސްދިނުމުގެ އުއްމީދުގަ. ތި ހުރިހާ ކުދިން ވެސް ވަރަށް ބަސްއަހައިގެން ވާހަކަ އަޑުއަހަން އިންނާނެ ކަމަށް ބޭބެ އުއްމީދު ކުރަން. އެއްސަހަރެއްގަ އަޙްމަދު ކިޔާ މީހަކު އުޅުނު. އޭނާ އޭނާގެ ޢާއިލާޔަށް ކާއެއްޗެހި ހޯދުމަށްޓަކާ ކުރާ މަސައްކަތަކީ މަސްވެރިކަން. މަސް ބާނައިން ލިބޭ އާމްދަނީން ލިބޭ ފައިސާއިން އޭނާގެ ޢާއިލާޔަށް ކާއެއްޗެހި ގަނެ ހަދަމުން ދިޔަ. މިހެން އުޅުމުގެ ތެރޭގަ އަޙްމަދާ މި ބައްދަލު ކުރަނީ ވަރަށް މަސް ނުބޭނޭ ދުވަސްކޮޅަކަށް. މިކަމާ އަޙްމަދު ވަރަށް ދެރަވެ ހިތާމަކުރި، އަދި ވަރަށް ގިނައިން ﷲ ގެ ޙަޟްރަތުގަ ދުޢާކުރި. ދުޢާކޮށްފަ ޖެހިގެން އައި ދުވަހު އަޙްމަދު މަހަށް މިދަނީ ވަރަށް ފޮނި އުއްމީދާއެކު، މަސް ބޭނޭނެ ކަމަށް އުއްމީދުކޮށްގެން. ގޮސް ބިސްމި ކިޔާފަ އަޙްމަދު ނަނު އެއްލަނީ. ނަނު އެއްލި ތަނާ އަޙްމަދުގެ ނަނުގަ ވަރަށް ބޮޑު ބޮޑު މަހެއް ބޭނިއްޖެ. އަޙްމަދު ވަރަށް މަސައްކަތުން އެއްކަލަ މަސް ދޯންޏަށް އަރުވައިގެން ވަރަށް އަވަސް އަވަހަށް އައިސް އެއްކަލަ މަސް ވިއްކާލާފި. ވިއްކާލާ ލިބުނު ލާރީގަ އަޙްމަދުގެ ޢާއިލާޔަށް ބައިވަރު ކާއެއްޗެހި ގަނެގެން ގެއަށްދާން ވެގެން ނިކުމެއްޖެ. ނިކުތްތަނުން އަޙްމަދާ މި ދިމާވަނީ ވަރަށް ފަގީރުކޮށް ހުރި ސަލާން ޖަހާ މީހަކަށް. މި މަންޒަރު ފެނިފަ އަޙްމަދު ވަރަށް ހިތުގަ ޖެހިއްޖެ، ވަރަށް ދެރަވެއްޖެ. އަޙްމަދު ހިތަށް އަރާފި ތިމަންނައަށްވުރެ މާ ފަގީރު ހާލުގަ ހުރި މީހެކޭ މީ. އެހެން ހިތަށް އަރާ އަޙްމަދަށް އަޙްމަދު ގަތް ހުރިހާ އެއްޗެއް އެއްކަލަ ފަގީރު މީހައަށް ދީފަ އަޙްމަދު ގެޔަށް މިދަނީ. އަޙްމަދުގެ ޢާއިލާޔަށް ކާނެ އެއްވެސް އެއްޗެއް ނެތި އަޙްމަދު ހިނގާފަ ވަރަށް ދެރަވެގެން ގެޔަށް މިދިޔައީ. ގެޔަށް ގޮއްސަ އެ ހިތާމާގަ ގޭތެރޭ އިންދަ އަޙްމަދަށް މި އިވެނީ އަޙްމަދު ގޭގެ ދޮރުގަ މީހަކު ޓަކިޖަހާ އަޑު. ޓަކިޖަހާ އަޑު އިވުނީމަ އަޙްމަދު އަވަސް އަވަހަށް އައިސް ދޮރު ހުޅުވާލިއިރު ދޮރު މަތީގަ މިހިރީ ބައިވަރު ކާއެއްޗެހި ހިފައިގެން އައިސް ހުރި މީހަކު. އަޙްމަދު ފެނުނު ތަނާ އެމީހަކު ބުނެއްޖެ، މީ އަޙްމަދުގެ ޢާއިލާޔަށް މިރަށު މީހަކު ޞަދަގާ ކުރި ބައިވަރު ކާއެއްޗެހިތަކެއް. އަޙްމަދު އެކަމާ ވަރަށް އުފާވި އަޙްމަދުގެ ޢާއިލާޔަށް ކާއެއްޗެހި ލިބުނީމަ. އެމީހަކަށް އަޙްމަދު ބުނި، ޖަޒާކަ ﷲ ޚައިރަން. މީ ޞަދަގާ ކުރީމަ އަޙްމަދަށް ލިބުނު އޭގެ ބަދަލު. ތިކުދިންނަށް އިނގޭތަ؟ ޞަދަގާ ކުރުމަކީ މާތް މަތިވެރި އަޅުކަމެއް. އެކަމުގެ ބަދަލު ދުނިޔެއާއި އަދި އާޚިރަތުގަވެސް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ދެއްވާނެ، އަދި ބައިވަރު ސަވާބާ ދަރުމަ ލިބޭނެ. އެހެން ތި ހުރިހާ ކުދިން ވެސް ވާނެ ގިނަގިނައިން ތިކުދިންނަށް ލިބޭ މިންވަރަކުން ޞަދަގާ ކުރާ ބަޔަކަށްވާން. މިއަދުގެ ވާހަކަ އަޑުއެހި ތި ހުރިހާ ކުދިންނަށް ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރިއްޔާ. ދެން އަންނަ ޕްރޮގްރާމެއްގަ ބައްދަލުކޮށްލުމުގެ އުއްމީދުގަ ވަކިވެލަން. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲ ވަބަރަކާތު. ކޮއްކޮމެންގެ ވާހަކަ ގަޑި.